ТӀоцересел аятал рещтӀунеб мехалъ, тӀоцересел аятаздасан рещтӀараб аят букӀана: «Ва сиябака фатӀагьир», дуца дурго ретӀелги бацӀцӀад гьабейин абун аварагасде амру гьабун, Аллагьас хитӀаб рещтӀана ретӀел бацӀцӀад гьабизе. РетӀел нилъер бацӀцӀад букӀунаро, хирал диналъул вацал, гьанир къоде жаниб щуцӀул какде ин кканани, гьагъаб улицалдасан я аскӀосан машина иного хӀорниги бугонани, яги хӀанчиде и бачӀар мехалъ хӀорулниги цӀол бугони, гъоб ретӀелги бацӀцӀад хутӀуларо. Цинги рацӀцӀалъиги букӀунаро, жакъ гӀемерал батӀи-батӀиял унтаби раккун руго. Дагъистан босанани, Дагъистан, гьеб санэпидстанциялъул рахъалъан гӀезегӀанго захӀматаб куц буго нилъер Дагъистаналъул иш, бусурбаби руги бакӀал. Нужеда нилъ росулъ руго, нужеда лъала гьагъаб рагӀаллъиялда нилъ рахъанани, гьанир рос рагӀаллъиялсан Къурайш щведегӀан къотӀанин гьениб бакӀ букӀунищинаб балкан рехиги, чорокабщинаб жо рехиги, нилъеца нилъерго хадуб Аллагьас нилъее рацӀцӀадаризе лъим букӀа, ракь букӀа, цоги-цогияб жо кьун буго, чороклъиги нилъее тӀабигӀияб жо буго, нилъелъ букӀун жо буго чороклъи, амма чороклъи бахчизе ккола. Цониги чи вукӀунар нужер, нужерго чороклъи бахчуларев. Цониги чияс толарго жиндирго тӀад гъиз, тӀадги рекӀун. Гьагъаб жинди бокьулар гӀадинан, гьагъаб рос тӀадги, гьагъаб росуги жиндир ретӀеллъун, жиндир вегули бакӀалъун кквезе ккола гъосда. Нилъ жанир руги росу буго гьаб. Щивав чияс гъодинан цинги рос рацӀцӀалъиги букӀин ккола, хирал диналъул вацал. Гьеб цинги рацӀцӀалъал нилъеца тӀаде чӀез ккола, цинги хьул буго росдал бетӀерги, цинги росдал имамги, цинги директор школаги, школагун цадахъ гьабиз бугеб Аллагьас хъван батани киналги лъималги нилъер рахъинарун, цинги росдал депутаталги гьеб къоялъ гӀаги рахъин ккела. Гьале абулеб буго нужеда, росдал депутатал нуж руго, росдал вакилзабин абун рищарал чагӀи. Нужее бокьун гурого нуж рищизги рищичӀо. Нужееги бокьун, дун вукӀин гьенивинги абун, цӀарги хъван гъва лъун гьеб жо тӀад жавабчилъи бугеб жо буго, хирал диналъул вацал, гьел росдал депутатал абул чагӀи. Росдал вакилзаби ругони гъолги руго, росдал имам вугони гъовги вуго, росдал бетӀер вугони гъовги вуго. Цинги совхозалъул, колхозалъул бетӀерлъи тӀадкъарав гъов вугони гъовги вуго. Щибаб жоялъе рацӀцӀалъи букӀин ккола, хирал диналъул вацал, метер къиямас къвалъа нужеда гьикъизе бугеб жо бугеб. Нужер щивасул рокъовги, нужер эмин ватананиги, рос ватананиги, вац ватананиги, нужги рокъоб нужер бугеб рацӀцӀалъиялда нужеца жаваб кьезе ккола. РацӀцӀалъи абураб жо буго, нилъеда сверухъ бугеб рацӀцӀалъиги, диналъул рацӀцӀалъиги, яхӀлъиги, ничги, намусги кинабго рахъалъан букӀин ккола нилъер рацӀцӀалъи. Кванилъги букӀин ккола, ратӀлилъги букӀин ккола, диналъулъги букӀин ккола. Амма нужеда лъай, кигӀан нилъ дин бацӀцӀадабизе лъугьананиги, нилъер ратӀлилъги, нилъер букӀунолъги, нилъер рокъобги къватӀибги жанибги рацӀцӀалъи гьечӀонани, нилъер гьеб диналъул берцинлъи букӀунар щай? Дин буго нилъеца гьабулеб гӀамал, дин буго нилъер хьвади-чӀвади, дин буго нилъер мадугьаласдехун бугеб бербалагьи. Дур хури батананиги, дур цебехун батананиги, дур гъоба цо рак гӀада букӀа, цогияб жо букӀа, дуца мун вацӀцӀалъизин, амма мадугьаласул довехунги рехун гъодине жо тӀобаларлъу. РацӀцӀалъи букӀин ккола дуегоги гьабулеб, мадугьаласеги гьабулеб. Дуе пайдаги букӀун, мадугьаласе зарал гьабиз бегьуларо. Гьеб жоги рацӀцӀалъи гуро, гьеб жоги чороклъи буго. Бищунго чорокаб, школалъул цебехъ рахъал буго чорок. Школа буго бацӀцӀад букӀин кколеб бакӀал. Гьеб бакӀал цебе бугеб чороклъи щай нахъ дошияло? Цо заманалда гьагъа мадрасалда чороклъи бугеб мехалъ ахӀи-хӀурги гьабун, санэпидстанциянги бачӀун, цо канал букӀа, нужер лъалбатил цебесан. Гьеб мадраса къаз бугин абун ахӀи-хӀур гьабун лъубасан. Гъодинаб бегьуларлъу, батӀалъи гьечӀо, мадраса букӀа, школа букӀа, цебе рацӀцӀалъи букӀин ккола. Нилъер лъимал рукӀун гъоре хьвадула. Нилъер гьанир кинавниги нилъер росулъ вачӀаравщинав чи маршруткалсан унев квегӀисги кванарисги балагьун нилъер рацӀцӀалъиялъе къимат кьолги букӀуна гьеб рацӀцӀалъи. Метер цинги цоцахъ балагьичӀого газа рахханги босун, жиндир улица-улица ккун, цо-цо чияс улицалъ бетӀерлъи гьабе, мисаллъи босун, доб мехалъ нилъец мавлидал гьарулаан. Гъодинего цо чи вахъа цо улица тӀад босе, щивав чияс жидер улицалъур тӀаралъиги аххалъиги тӀадги босун, гъоб улицалъур рагӀалде ккараб бакӀалги хасго гьалаб мажгиталсан гъоре гъоркьун мехалъ, гъабулго хутӀизе бегьулеб бакӀал буго, чияс жидер улица гъодин сабур мехалъ гьаниб кьалал гӀемер бакӀал буго гьаб. Цинги гъоба гъоркьехун гъоб цо рахъалъхун кьалал гӀемер бакӀал буго гъоб. Цинги гъоб трактор буги чагӀи ругонани, гъолъул доши бугонани, садакъадай ниятги гьабун, тракторги хӀалтӀизабизе бегьила гъоба. Цинги гӀолечӀони солярка тӀезе ккол бугони гъобги тӀела, гъобги гьабила, тракторги къварагӀуна гъобе, цинги газабелги къварагӀуна гъобе, цинги нилъеда гъудба ани батар балкан гӀада додин адине жоги доши гьабизе ккола, нухазулги гъура гӀемерлъарал нухалги, гъолъулги гӀадлу гьабизе ккола.